20 साल के बोकरा या 50 साल के डोकरा सन चुनाव लड़ही दीदी। नी सके भाई, नी सके गा। मोला मिलिस नारियल छाप। भगवान के प्रसाद हे भाई। मोला मिलिस तोरई छाप। हाँ, त टुरा ना, तोरई कस रोखई गा कि नी बाँचे भाई, नी बाँचे गा। मैं केहेंव रे शरीफ बाप के बिगड़े औलाद, तोर दाई ददा मन अतका पूंजी जोर के दू पैसा सकले हे, तेला भूंजबे, नी बचास काय, हाँ। हाँ भाई, कतेक पसीना ओगरा-ओगरा के ओकर दाई बाप मन धन दौलत सकले ना, तब? ते टुरा एके बार में लुटावथे गा। चुनाव के दिन आइस दीदी। हाँ। सब कोई वोट डाल के निकलत जाय। हाँ। मैं स्कूल के मुहाटी में हाथ जोड़ के खड़े रहंव, अवैया जवैया मन ला पूछत जांव, कैसे भैया हो, काकर में वोट डालेव? काकर में किहिस गा? भैया तोरेच में डाले। नरियर छाप किहिस गा? दाई मन ला पूछों, कैसे दाई हो, काकर में वोट डालेव? काकर में किहिस गा? भैया तोरेच में डाले। नरियर छाप किहिस गा? तीन ही तीन नारियल छाप में। तोरई के पुछन्तानेच नहीं भाई, ना? मैं स्कूल के मुहाटी में खड़े रहंव दीदी। हाँ। सब कोई निकल-निकल के मोला हार पहिनात जाय। ये देखे तिकरी पाई के छोटू भाई। हैं? तोर गला में ना चकचक ले सब्बो हार मन छबा गे गा। कोनो गुलाल नी लगाय, विही कर माढ़े रिहिस तेला मिही लगाय। चाबी। तो हाँ। नाक ले माथा तक चौक चले लाल-लाल दिखत गा। सब कोई नाचे वो, छोटू भैया जीत गे, छोटू भैया जीत गे, छोटू भैया। सब खुशी मनाए गा। 1000 के बाजा लगा देंव। खुशी-खुशी में। नाचत कि के? हव गा। हाँ, सुबेरे वोट डाला-डाला, सांझ ले वोट डालिस दीदी। ओ बड़े जनी बस्ती में भाई। हाँ। ते भाई की सांझ होगिस गा। अंत में गिनती वाला साहब बाहिरी में निकलिस। हाँ। तहान मैं गिनती वाला साहब ला पूछेंव। हाँ। कैसे साहब, मेरा चुनाव का क्या हाल चाल है? का किहिस गा? फिकर मत करो नेताजी, आप तो चुनाव चुकता हार गए, कथे। धत रे चंडाल। सब वोट ला मंगलू टूरा पागे वो। मोला करिया कुकुर तक वोट नी दिस दीदी। कैसे पासा पलट गे गा? ले दे के एक ठोक मोरे वोट ला पाएंव बहिनी। ले भाई, हार जीत लगे रहिथे गा। हार ला सुनेंव, पल्ला भागत रेहेंव। हाँ। बजनिया टूरा मन कथे, ए नेताजी, अतका मेहनत करके हम बाजा बजाय हन, हमर 1000 रुपया रख दे, तहन कहाँचो आस, कहाँचो जास, काय। मैं कथों टार रे, जियत रहूं त बनी भूती करके छूटहूं केहेंव। बने केहेस गा। अपन मुँह करे जात रेहेंव वो। हाँ। मोला उदास लागिस दीदी। लागथे भाई। बालोद चल देंव। काबर गा? ओती ले आवत-जावत रिहिस ते टूरा मन ला पूछेंव, कस रे टूरा हो, बालोद के टाकिज में का पिक्चर लगे हे रे? का पिक्चर किहिस गा? जिद्दी। ओई, वाह पिक्चर हे भाई। वाह, कई प्रकार के पिक्चर दीदी, कई प्रकार के पिक्चर वो। तब का पिक्चर ए गा? डार्लिंग प्यार झुकता नहीं। हाँ, सदा नहीं करता है। पिक्चर के नाम हे भकली। अइसन पिक्चर ए गा? कई प्रकार के कथों त। तब का पिक्चर ए गा? हांस झन पगली, पोंक देबे। पिक्चर के नाम हे लेड़गी। पिक्चर के नाम हे गा? लगे रहय जिद्दी। महूं बड़ा जिद्दी, चल देंव जिद्दी से। हाँ, बचपन से जिद्दी हवस, जिद्दी, हाँ नहीं तो। जो ही टाकिज के मुहाटी में गेंव, टिकट कटैया टूरा देखिस तहन मोला नमस्ते करिस गा। मोला काहय, आ नेताजी, फोकट में आ नेताजी। तहन फोकट में किहिस तहन मोर पावर बढ़ गे दीदी। हव गा। ओ, ऐसे रेंगेंव। हाँ। अउ जात बीच टाकिज में दमदम ले खड़े होगेंव। जाते वहाँ बीच टाकिज में गा, खड़े होगेस त गा। पाछू में बइठे रहे ते टुरा मन काहय, ए नेताजी, अतका पैसा खर्चा करके पिक्चर देखे ला आय हन, सबो लोंधा कर दे हस, छप्पा दिखत नी हे, चल बइठ। गुर्री-गुर्री देखेंव अइसे आजू-बाजू ला। तोर धाक ला देख के सब डर्रागिस होही गा। सब कोई सिट ले कर दिस वो। हव गा। तहन नेताजी नी बइठत कहिके। हाँ। 20-25 जन आइस। हाँ। अउ स्पेशल कुर्सी लेके मोला बइठारिस। ये दे, त वहाँ तो तोर गजब के स्वागत करिस त गा। का स्वागत करही दीदी? पिक्चर हॉल के बिजली ल बंद करके मोला टाकिज में अइस कुचरिन, कुचरिन त वो, अइस कुचरिन, कुचरिन दीदी, पूरा टाकिज भर गदर मात गे वो। मोला जी परान दे के भागे ल दीदी। बने करिस गा। चल ले देके तोर गांव डरहारी पहुंचे हंव। हाँ भाई। ते सब पैसा गवां गे हे दीदी। ते पैसा बुरोथस गा। का नी रहय दीदी। पैसा हे दाई ददा, पैसा हे गोसैया, जेकर जेब में पैसा नहीं, ओकर कोन पूछैया? कतिक पैसा लागही गा? ज्यादा नहीं लगे दीदी, दे दे मात्र 2000। ते 2000 कहाथस ना? हाँ। तो बस 4000 लाथों गा। तिही देथस तभे त मोर कारोबार जमथे दीदी। ये डरहारी बस्ती में तो मोला कोनो नहीं दे बहिनी। ले तिही भाई। देथस तब मोर गुजर बसर चलथे वो। ते 2000 कहाथस ना? हाँ। ए दे धर ते हाथ 4000। अच्छा। फिर भी हाँ। मांगथस नहीं। हाँ। मैं घर में के जरूरत हो त मांगे कर। हाँ। तोर भांटो के आगू मत मांगे कर। नहीं, भांटो के आगू म मांग दुहूं या। भांटो नी राहे तभे त मांगथों दीदी। हाँ। भांटो का घूम कैसे मांग दूं बहिनी? त गा। अउ वोकर का होइस वो? काकर, पोचवा के वो कथस का? हाँ, तोर सौत बेटा के। तेजस ने केस ना? हाँ। मैं उसरस करो गाँव की। हाँ, हाँ। ओकरे बाप हा एसे ओला मार के निकालिस। हाँ। हारे दिस ना फेट गिरी। तोला पता हे? काला गा? देखे रहे तरिया। हाँ। मैं गे रहेंव परिया। हाँ। अउ फुड़हर के पेड़ ला उखाड़ के दीदी। कैसे गा? वो तोर सौत बेटा सुते रिहिसे, हाँ। ओकर आँखी म फुड़हर के दूध ला त मिही निचोय रहेंव वो। काबर गा? काबर, ओकर आँखी दिख जाही, ते घर के नंबरदार हो जाही। इही कारण फुड़हर ला त के दूध ला त किट किट आँखी म मिही निचोय रहेंव वो। देख रे पाके छोटू भाई, हाँ। हमर जीतू के बन गे। अउ पोचवा के आँखी चल चल ले। बांधे वाली, बांधे वाली, बांधे वाली, बांधे वाली। ये दीदी, कैसे बिना आदमी के फटाफट मारथे वो? तुम्हार घर भूत हे, परेत हे दीदी। हाँ, हम नेता मन अंतर मंतर जानथन। भूत अस ते परेत अस ते मोर आघू म आके नाचबे। अभी मंत्र पढ़त हौं मैं हा। अंतर मंतर भूत कलिंदर भूतनाथ कहलाता है। भांटो घर के बंगला में हलवा पूड़ी खाता है। छू, अब भूत अस ते परेत अस ते मोर आघू म आके नाच। कोन आए तेला मैं देखथंव, आ आघू मा। कोन रोगहा चाच हाथ ले मार देथे वो। मैं कलबला गेंव दीदी। ये पीछे से काबर करथस? अरे दम हे त बाहर निकल के बात कर। कोन आए तेला मैं देखतेंव, बाहर निकल के बात करते। अरे छोटू। ये दाई वो। नहीं भांटो, नहीं भांटो, नहीं भांटो। मैं तोर पाँव परौं भांटो। काबर? मैं नेता हूँ भांटो। अच्छा, नेता बने हस। हाँ। तब तो तोर यहाँ काट के ये दाई, ये दाई। नहीं न गा। एती आ रे। ए। तय सोचत रहे कि घर में कोई नहीं हे। नहीं भांटो। अंदर में बैठ के तुम्हार सारी षड्यंत्र सुनत रेहेन। दाई वो। ए बता, मोर अंधवा कनवा लइका के आँखी में फुड़हर के दूध कोन डारिस? मैं नहीं डाले हूँ भांटो। साफ हो। वाह। मैं, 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 मैं। एती आ रे। मर गेंव दाई। मोर घर के पैसा कौड़ी गहना जेवर के चोरी कोन करिस? तोर कसम खा के काहत, भांटो, मैं नोहौं गा। झूठ मत बोल। वाह। कोन? मैं। कोन? मैं। कोन? मैं। कोन? मैं। कोन? मैं। कोन? मैं। कोन? मैं, मैं। ए! माँ के दूध पिये ते बाहर निकल के बात कर। मैं तोला भांटो वांटो तक नइ गुनंव, बता देथंव मैं, हाँ। मोर अंधवा कनवा लइका के ऊपर पाप कमाए रे पापी। ते भी मोला मत सिखाए कर। मोर बसे बसाय घर ला उजाड़ के रख दे रे। त बना के नहीं रख सकत जी। अउ जी ल जलाथस। जलाथे त पानी डाल के बुता। जे पतरी म खाए, पतरी म छेद करे रे। कोन छेद करिस? तय छेद करे। नऊ ठाकुर छेद करिस। नऊ ठाकुर कथस, शरम नहीं आए रे बेशरम। चुप रे नकटी। औरत जैसे गारी देत हस। औरत जैसे हमला बेशरम कबे रे नकटी। वाह रे गद्दार। चुप रे खलनायक। अरे तोर से तो मोला बात करना ही बेकार। तोर से मोला गोठियाना पसंद नहीं है। यहाँ औरत ल देख। ओला ते देख ते हा। मैं नानचुक के देखत हंव, ते बने देख ओला। का कहे, हेमंत के बाबू, न तो तोर घर द्वार ल देख के आहूं, न तोर धन दौलत ल देख के आहूं, न तोर सकल सूरत ल देख के आहूं। मैं तो इही हेमंत ल देख के आहूं, ओकरे सेवा करहूं कहि के, आज अच्छा सेवा। घुच तो बगल, उठ तो। ए, अतका बड़ नेता खड़े हौं अउ नेता के आगू में ओकर बहिनी ला गोंद हो, मैं बता दे। का कर लेबे रे? हम तोर कुछ नहीं करन यार। त भागथस काबर? त कुदाथस काबर? नेता बने हस ना? हाँ, नेता बने हन। काकर पैसा म नेतागिरी? हमर पैसा म नेतागिरी करत हन। अरे तोर कर तो फूटी कौड़ी नइ हे रे कंगाल। त ये फोकट हे रे चंडाल। वो तो मोर पैसा है ना। त मोर जेब में कैसे आ गे त? मोर पैसा म ते राज भोगत हस रे। अब ते भीख मांगबे अब ते हा। तोरे जइसे ल कहे रे। का केहे? खेत बिगाड़े नाला और घर बिगाड़े सारा। अधरम मत गोठिया। मोर घर ल बिगाड़ के रख दे रे। वइसन नोहे, खेत बिगाड़े साला और घर बिगाड़े बाला। मार, मार। तोर बहिनी बर तोर बहुत मया है ना। तभे मैं दमदम ले खड़े हौं ना। अभी तोर सामने म तोर बहिनी के गला दबा के मार देत हँव। ते मोर पहुँच ला नी देखेस भांटो, बता देथँव। हाँ, तोर का पहुँच रही रे? मैं अभी थाना मा मोबाइल लगा दूँ। अरे, दुनिया मोबाइल लगा रे। मैं दुनिया म नहीं लगाऊँ यार, थाना में लगाऊँ, थाना में। बता, बता रे दुष्टिन। वही बताही, मैं नइ बतांव, वही बताही अब। वो मोर अंधवा कनवा लइका ह तोर का बिगाड़ करे रिहिस जेला अतना बड़े षड्यंत्र रच के मोर हाथ से मार के निकलवाए? वो कोन जगह में होही? कहाँ दर दर के ठोकर खात होही, कोन खाय ल देत होही, कोन पिये ल देत होही, कोन जगह में सोत होही? तैं मोर हेमंत ला खोज के ला, तैं मोर हेमंत ला खोज के ला। का खोज के लाबे? वो तो तोर सौत बेटा है ना। आखिर सौतेली व्यवहार दिखाई दे रे नागिन। तैं मोर हेमंत ला खोज के ला, नइ त तोर गला दबा के मार। ए माँ, ए माँ, ए माँ, ए माँ, ए माँ। हाँ, रहा ले, रहा ले, टावर नहीं बतात हवे। ए माँ। हाँ, अब पकड़ी, पकड़ी, पकड़ी साहब। ए माँ। हेलो, हाँ, थानादार वाला साहब, मेरे भाटो ने मेरा दीदी का टोटा दबा रहा है। आप तत्काल आइए और मेरे भाटो को दो मुटका चमकाइए। मैं नेता बोल रहा हूँ, नेता, डरहारी से। ए, मेरा आवाज को नहीं पहचान रही हो क्या? छोटू लाल ठन ठन पाल। हाँ, हाँ, हाँ। आवत हे, तोला मार जीव ल ठठइया मैं नहीं छोड़े हो मन। ए गा छोटू भैया, आ ना देख, तोर भाटो कइसे करत हे गा। कहीं करे रोगहा, मोला फूटे आँखी म देखे नी भात होही मोला। आ ना भाई, आ ना, देख ना गा। तोरेच मया धर खाथे मोला। तोरे मया धर खाथे दीदी। तोरेच मया ये गई वो। आ, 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 दीदी। काय गा? वो ढंग लगाथे। ते कइसे करथे कि मोला तीर में बुलाथे, ओकर तीर में जाथों, मोला देखथे तहान मुही ल कथे, आ, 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 वो मारे बर आ कहाथे दीदी, मैं नहीं आवों। नहीं भाई, मारे बर नो हे गा। ता? पीरा में कहरथे भाई। तो ओकर पीरा समझ गे? त गा? सुनो गा, डरहारी वाले भैया हो, काकरो पीरा उमड़ही त मोर दीदी करा आहू तुमन। वाह! हम दूसरा के थोरे जानथन, तोर भाटो के जानथन। वाह, मत आहू भैया हो। मोर भाटो के पीरा ल जानथे, दूसरा के पीरा ल नी जाने, मत आहू, गड़बड़ी खा दीही ने भैया, मत आहू गा। आ ना भाई, आ ना, देख ना गा। बार बार मोला तोरेच मया धर खाय दीदी, बार बार मोला तोरेच मया धर खाथे वो। ये भाई वो। आ, आ, आ। दीदी। का होगे गा? डोरी जर जाथे बहिनी, फेर डोरी के अइंठ नी जाए। ते कइसे करथे कि मोला तीर में बुलाथे, मया के मारे ओकर तीर में जाथों, मोला देखथे तहान मुही ल कथे, आ, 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 ओ मारेच बर आ कथे दीदी, मैं नी आवों। नहीं भाई। हाँ। इन्हीं मा बिचला में कस के पकड़े हों गा। बने दम दम ले धरे रहा। ले जल्दी आ, मैं धरे हों गा। हाँ, हाँ, हाँ। ता देख रे, त का हो। तो ये दे देखा तो यहाँ। धुरिया ले देखबे त जान रहा भी। जाओ। छू के देख। हाँ। कइसे गा? एकर मस्तक गरम हे। कइसे करे म बनही? चल, ए तरिया म लेके बोरबो। ये तो सरदा से मार डार भी। अरे गर्मी हे त ठंडा होही वो। एक काम कर भाई। हाँ। नारी छुअइया ल बुला के ला गा। नारी ला? हाँ। चल गा, सियान मन के नारी ल बुलाहूँ। सियान मन के नारी ल बुलाय ल भेजत मोर दीदी ह। जात हों। ए सियान हो। अरे कौन आय? ए तोर नारी ह घर में हे त कांहचो गे हे गा? अरे घर में ना यार, घर में भाई, हमन घर में सट्ठी सावन मनाहन त कहाँ जाही रे भाई? हाँ, तीने चार दिन तो होत हे तोर शादी निपटे हे ते ह। हाँ। हाँ, त एक कन तोर नारी मोर सन भेजते का जी? कहाँ भेजना हे जी? ए मोर भांटो कइसे त करथे। चल भाग। बात तो ऐसे नहीं है। वो? हाँ। तुम्हार गांव के सियान बड़ खतरनाक हे। का होगे गा? एक कन तो नारी, न मोर, वो तोर बर बलराम हे ददा। अउ तोर बर जी? मोर बर तो बलवान बने रोगहा। अरे, ए सियान। हाँ जी। अरे चल तो भैया, चल तो यार, वो बलराम के तबीयत खराब हे कथे। हाँ। अउ ये आदमी मोला बार बार हलाकान कर दिस जी। कौन हे यार? अरे वो सारा त आय गा, सारा। हाँ। काकर सारा? काकर सारा? वाह, बलराम के कथों जी। हाँ, विही ल कथों जी। ले, आओ आ। भैया, चला गा। आओ, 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 आओ। अरे भैया। आओ, आओ। आओ, ये दे, चलो, देखो, ये दे। ओहो, बेचारा सियान सामरथ आदमी के तबीयत कइसे खराब हो गे गा? हाँ भाई। देख भैया, देख। अरे, एकर सन तो आज हमन छट्ठी कतन संगरा खाय ल गे रहेन खाना। आए? संगरा खाना खाय ल गे रहेन कथों। तो कहीं कुछु खवा देस का ओला? वाह। मोला काथे, तें कहीं कुछु खवा देस का। वाह, मैं नहीं खवाएंव, तोरे सन गे रिहिस, तिही कुछ वो खा। सन गे रिहिस, एकर बाद में हमन संगरा खान, लेकिन कुछ नहीं खाए हे। तें कहीं कुछु खवा देस का? नहीं खवाय हों गा। एक तो बिचारा गए त्री एक जोला रे। त मोती समासी वाला हो। वाह। हेमंत, हेमंत आगे, आगे हेमंत। चलो, छोड़ो। छोड़ो, छोड़ो। जैसने आओ, तैसने तुम्हार घर चल दियो। काबर बुलाथस? वो कहात हे, नी सुनत हो? का कहात हे? मोला हिम्मत आगे, मोला बहुत जोर से हिम्मत आगे, आगे मोला हिम्मत। बड़ जानथे रे। कइसे कहते जी? ओसने कहाथे। का कहाथे ता? अरे, अपन लड़का के नाम पुकारथे गा। कइसे का? हेमंत कहाथे, हेमंत। मैं हिम्मत आगे कथे कहात रेहेंव, मैं ह। ए भैया। हाँ जी। लगथे बलराम के बहुत जोर से तबीयत खराब हे यार। हाव। लगथे एला हार्ट अटैक आ गे एला। ए, मोला दोनों झन ला पता नहीं तइसे लगे। मोला पता नहीं हे। ए, सुन जी। काय जी? तोर भाटो के बहुत जोर से तबीयत खराब हे रे भाई। का हो गे एला? अरे, एला हार्ट अटैक आ गे हे गा एला। कामे टेक दे कथस गा? वाह। अरे, बीमारी हे रे भैया, बीमारी हे। ये दीदी। हाँ। ये भाटो ल तो हार्ट अटैक हो गे कहते वो। तो का बीमारी ताय गा? हगत लरघिस, सियान बुढ़ाथे ते कहते डाले, बुढ़ाथे ते कहीं कुछु म टेक दे देथे, तेला हार्ट अटैक कहिथे। वाह, बड़ जान डरे। का जी? और हगत करके। हाँ। विही ला कहाथे? ता? अरे भाई, जब ये दिल के धड़कन जब बढ़ जाथे ना। हाँ। तब आथे ना भाई हार्ट अटैक। वाह। मुही ला हे, चलो मुही ल जोर के लेके जाओ। चलो। हैं? वाह, वाह। एला कहाँ लेगत हा? एला हॉस्पिटल लेगा। अरे हॉस्पिटल एला लेके नहीं जी। कौन ला जी? बलराम भइया ला गा। हाँ, एला। त? एला हॉस्पिटल लेगना हे। त पइसा तो नइ हे गा। त पइसा नइ हे गा? त पइसा नइ हे, बस उसने कहा तो काम बनही? पइसा के व्यवस्था करव, एला हॉस्पिटल लेगना बहुत जरूरी हे भाई। त ये गाँव के तुमन कोन हव? सियान हन, सियान। दूनों कोई या? हाँ। ये गाँव कोतवाल ला बुला ले। काबर? अभी हाँका परवा दे। कइसे का? घर पीछे हाँ। एक-एक आदमी अच्छा। कला मंच में सकलात जाव। अच्छा, ठीक, ठीक। बलराम साहू के तबीयत बहुत जोर से खराब हे। अच्छा। घर पीछे 80 रुपया चंदा देव कहिके। हाँ। अइसे बलराम गरीब आदमी। त कइसे करंव मैं ह? अरे यार, एकर कर 15 एकड़ खेत हे, ते कब काम आही? लेकिन चल बेच दे जी। हाँ। त तोला कोन पइसा फोकटे में दिही? अरे नइ देना, मत दे यार। बता, तो तिही बता भाई, ते कइसे करना हे तेला। नइ भइया, हमन बेचबोन गा, एकरे बनाय चीज आ, एकरे शरीर में लगही, हमन बेचबोन भइया, बेचबोन गा। ए दे, ए बाई के समझदारी ल देख। बड़ सुंदर गोठियात हे भाई। कितनी सुंदर बात करते हैं। हाव। अब एकर समझदारी देख भाई, जरा से भी समझदारी नइ हे भाई। काकर भाई, काकर भाई, काकर भाई? बलराम के भाई काहत हव? हाँ, विही ल काहत हंव मैं, हाँ। दे पइसा दे। स्टाम्प लगही, स्टाम्प। ए दीदी, का ए गा? स्टाम्प लगही कहिथे यार तो हमारा। काला कथे स्टाम्प, हम तो नइ जानन। एती ओती जवइया तिही हरस। हैं? ते जानथस, तभे तो कर तो होही का गा? मार खक सियानी करे हंव। जब कहीं भी चलथंव, 25 स्टाम्प लेके चलथंव मैं, हाँ। त अभी रखे हस ना गा? फिर आ लेके ठोक होही अभी। त दिखा ना गा। हाव, ये, ये दे। हाँ, ये, ये हरे गा स्टाम्प? नइ हे, चाउर फुने के सूपा ए। जान के आड़ा। ये दे। अच्छा, ला दिखा। हाँ। अच्छा, एक काम कर। हाँ। अब एक झन तो सियान हे, गवाही के रूप में दस्तखत करे बर। हाव। है ना? हाँ, हाँ। एक काम कर, चल तो गवाही के रूप में दस्तखत कर दे। ते मोला फँसा मत, मोला बता देथंव मैं। त तोला पइसा फोकटे मिल जाही। अब वो चीज तबाह हो मैं। चल बलराम के दस्तखत रइही। तो दस्तखत नइ कर सकय। अरे चल ना भाई, अँगूठा लगवा ना यार। त कहाँ ले अँगूठा लगाहू जी? अरे पैड निकाल पहले। हैं? पैड निकाल, पैड। ले तोला कतिक देखे ल भाथे, ले। ले देख ये दे। तोर पेट ला मोर कतिक देख। ये देख। ये बॉडी हे, ले देख ना भाई, देख, देख। ये नहीं, ये नहीं, वाह, ये नहीं, ये नहीं। वाह। ये नहीं। अउ कुकुर बरोबर नरियात हे। तइसने मारबे त? उठे देखा बेटा। तोर मारे हमर बॉडी में सूजन आगे हे वो। चल ऑपरेशन कराबो। चल 10000 चपट ले। चल उठा जी। वाह। त कइसे बेहोश हालत में तो उचात रेहेव? त हमरे बर कइसे होगे बेहोश हालत में? जा ना यार, जल्दी फटा करा। करवा जल्दी। उठा ना गा। मैं दे दो भाई। ये दे। ओहो, पूरा एक पैकेट रिची यहाँ दे। हाँ, वो पूरा पोक डरिस। आँय? पूरा पोक डरिस। चलो, एकर धोती निकाल ही दिही। वाह, काला काहत हंव, काला देख। तिही त कोन कइसे कर दिस कथस जी? अरे स्टाम्प पेपर में काहत हंव भइया। का होगे स्टाम्प पेपर में? अरे पोक दिस। मैं बाटो पोक दिस काहत रेहेंव मैं। वाह, तो ये दे। हाँ। चलो। अच्छा, एक काम करो। हाँ। मैं पइसा ला घर तरफ भेजवा दूहूँ। अच्छा। चलो, उचाय ल लगव भइया। चलो, चलो भइया, चलो, चलो। चलो, उठा लो। चलो। दरना रे नाना, दरना रे नाना, दरना रे नाना। हाँ। कइसे ते हा इहाँ गौरी गौरा जगाय ला आय हस या? तइसने ढकेल देबे तो? वाह, हमला दूनों तरह कइसे बनिहार बुला? सियान मन एक बार तो पूछा पूछ करा दो, तो कइसे? एक ठन मरीज ला नइ उठा सकत हव। बता यार ओला। अरे भाई, ताकत के काम हे, अरे ताकत के। अक्कल के काम हे भइया, चल मैं गोड़ ला दबात हंव, चल, चलो जाओ। चलो, चलो। एला संभाल दीदी, एकर बीमारी अउ बढ़ते जात हे वो। ते कस गा? ऐ? ए कहाँ का अस्पताल लेगबो? ये गाय गरु मन ला सूजी लगाथे, तिहंचे लेगबो का? कहाँ लेगी, कइसे करबी? वो गाय गरु मन ला सूजी लगाथे, ते सूजी ल भांटो लगही, तान मोर भांटो ह, हम्मा। वाह। अइसने नरियाही वो ह। गरु गाय बना दे रे, साला। ले त कहाँ लेगबे या? एला मेकाहारा में लेगतिन का गा? ए, रायपुर के? हाँ। चल अगवा, मैं पिछलगात हों। ले जल्दी आ गा। आओ। हम भूले तो हर जाई, तुम भूलो तो तुम हर जाए वो। हम भूले तो हम हर जाई, तुम भूलो तो तुम हर जाए हो। हमने आज किया है वादा, हमने आज ये कसम खाई। साथ जिएंगे, साथ मरेंगे, साथ जिएंगे, साथ मरेंगे। कि लोग हमें याद करेंगे, कि लोग हमें याद करेंगे। देख तो लक्ष्मी, मैं जाने अनजाने में भगवान ला कतिक गारी दे हूँ, लेकिन भगवान घलो सब ला सामान्य दृष्टि से देखने वाला हे। आज जो तोर भक्ति में शक्ति रहिस लक्ष्मी, जेकर से दुनिया ला मैं देखत हूँ, तय मोला पढ़ा लिखा के नवसाक्षर बना देस। लेकिन लक्ष्मी, मोर मन में एक अभिलाषा हे अभी भी लक्ष्मी। अभिलाषा? हाँ लक्ष्मी। का अभिलाषा है जी? लक्ष्मी, मोर छोटे भाई जे हावे ना, ते कुछ काम बस बाहर गे हे। अगर वो घर में आ जाही अउ मोला घर में नइ पाही, त भैया भैया कहिके अपन प्राण ला त्याग दिही। घर में दाई का करत होही, बाबूजी का करत होही, ते मैं कहत रहेंव कि एक नजर हमर परिवार ल देख के आ जातेन का। ये तो अच्छा के बात हे जी, यही बहाना ना महू तुंहर परिवार से मिल जाहूँ, नइ बनतीस का? बन जाही लक्ष्मी, अउ वैसे भी बगैर माँ बाप के आशीर्वाद बगैर तय सुहागन भी तो नहीं बन सकस ना। तो ठीक है लक्ष्मी, चल अपन घर। चलो जी। हम तुम्हें इतना प्यार करेंगे, हम तुम्हें इतना प्यार करेंगे कि लोग हमें याद करेंगे, कि लोग हमें याद करेंगे। ए लक्ष्मी, मोला अंदाज हे कि हमर घर इही हरे, लेकिन घर में देखथों ते ताला लगे हे। लगथे मोर छोटे भाई नौकरी से वापस नइ आए हे, लेकिन कम से कम घर में दाई बाबूजी ल तो रहना रिहिसे। आखिर ये मन गे होही कहाँ? एक काम कर, ते इही करा रुके रह, मैं पड़ोसी घर के भैया ला पूछ के आत हों। ठीक है जी। ए भैया, ए भैया। अरे कौन जी? मैं हेमंत हरों भैया। अरे वाह हेमंत, अरे तोर तो दोनों आँख बंद रिहिस गा का? हाँ भैया, ये सब तुंहरे आशीर्वाद हे अउ भगवान की कृपा हे भैया, जेकर से दुनिया ला मैं देखत हों। अच्छा अच्छा, चलो बहुत अच्छा होइस हेमंत, जे आज भगवान के किरपा ले पूरा संसार ला देखत हस भाई। हाँ भैया। अच्छा का समस्या हे हेमंत? भैया, ए घर तरफ गे रहे हों त घर में ताला लगे हे, आखिर माँ बाबूजी मन कहाँ गे हे? अच्छा तोर माँ बाबूजी मन ला पूछे का? हाँ भैया। अरे यार तोर घर ले जाए के बाद तोर बाबूजी के अचानक तबीयत खराब हो गे। का कहे भैया? हाँ। ओला हार्ट अटैक आ गे जी। वाह, हार्ट अटैक? मोला घर में सियान के मतलब बुलाइस रे भाई। हाँ भैया। अउ कुछ जमीन ला गिरवी के रूप में रखे हों। हाँ। अउ 2 लाख रुपया देके तुरंत हॉस्पिटल भेजवाए हों। अच्छा काम करेस भैया। भैया, त का 2 लाख रुपया ला वापस देहूँ तो गिरवी कागजात वापसी मिल सकथे भैया? हाँ मिल जाही ना गा, मिल जाही। ले ठीक हे भैया, थोड़ा देर रुके रहू। ठीक है, हाँ हाँ। ए लक्ष्मी। का बात है जी? लक्ष्मी, मोर घर ले जाए के बाद मोर परिवार में नाना प्रकार की विपत्ति आहे लक्ष्मी। यही चिंता फिकर में मोर बाबूजी के तबीयत खराब हो गे, जेकर इलाज के खातिर ए सारी संपत्ति ला 2 लाख रुपया में गिरवी रखे हे। तो मैं कहत रहे हों कि एक बाप की संपत्ति एक हाथ से दूसरा हाथ जथे, वो अच्छा बात नोहे। त का 2 लाख रुपया ला वापस देके वो गिरवी कागजात ला वापसी ला लेतेन का? ये में तोर का विचार हे? सुनत हस जी। हाँ लक्ष्मी। वइसे तो माता रानी के कृपा से हमर धन संपत्ति तो पर्याप्त हे जी। हाँ लक्ष्मी। अउ आज हमर घर में इतना बड़े मुसीबत आहे जी, तेमे हम साथ नइ देबो, त कोन ह साथ दिही? हाँ लक्ष्मी। तो एक काम करो। का काम? ये 2 लाख रुपया ले जाव। हाँ। अउ जमीन के कागजात ला वापिस ले आव जी। वाह लक्ष्मी, मैं कतिक बड़े भाग्यशाली हों, जे तोर जैसी पत्नी ला पाहों। ठीक है लक्ष्मी, ते इही करा रुके रहबे। ए भैया। हाँ हेमंत। ए ले 2 लाख रुपया। अच्छा अच्छा अच्छा। अउ जो गिरवी कागजात हा अपने भैया, ओला वापसी लौटा दो। अच्छा हेमंत। हाँ भैया। एक ठन बात कहना हे जी तोला। का बात हे भैया? अब ये पैसा तो ते पटात हस गा, है ना? हाँ। त ये वापसी कागजात ला तोर नाम से बना दे। नहीं भैया, ये वापसी वाले कागजात में ना मोर छोटे भाई जीतूलाल के नाम से बना दे भैया। अरे भाई, तब पैसा तो ते पटात हस यार। का होइस भैया, हालांकि पैसा ला मैं पटात हों, लेकिन ये वापसी वाले कागजात में ना मोर छोटे भाई जीतूलाल के नाम से ही बनाबे भैया। देख हेमंत, अरे आज के जमाना में देख तो ये वापसी कागजात तो तोर नाम से बना ले गा, वही तोर लिए बढ़िया रही। भैया, वो तोर नजरिया हरे, लेकिन मोला विश्वास है कि मोर अउ मोर छोटे भाई में कोई अंतर नहीं हे। ये वापसी वाले कागजात में ना मोर छोटे भाई जीतूलाल के नाम से ही बनाबे भैया। अब तोर विचार गा, का नाम लिखों जी? जीतूलाल। जीतूलाल। हाँ। अच्छा, अच्छा। अच्छा, ये ले पकड़। भैया। हाँ जी। अब बाबूजी ला कोन से हॉस्पिटल ले गे हे? ओला रायपुर के मेकाहारा अस्पताल में ले गे हे। अउ ओकर साथ में कोन-कोन गे भैया? ओकर साथ में तोर माँ हे। हाँ। अउ तोर मामा जी भी हवे ना गा? ले ठीक हे भैया। ठीक हे, हाँ, हाँ। ए लक्ष्मी। हाँ जी। लक्ष्मी, बाबूजी के इहाँ इलाज नहीं हो पाइस ना, त ओला रायपुर के मेकाहारा हॉस्पिटल में भर्ती करे हे। त मैं कहत रहेंव कि बाबूजी ल मैं एक नजर देख के आ जातेंव का। तुम रायपुर जात हव? हाँ लक्ष्मी। अउ जैसे कि रुपया पैसा के जरूरत पड़ जाही जी। हाँ। त एक बार फोन कर दूहू, फिर मैं पैसा भेजवा दूहूँ। ले ठीक हे लक्ष्मी, अगर मोला रुपया पैसा के जरूरत पड़ ही जाही ना, त मैं वहाँ से वापस आके ले जाहूँ। एक काम कर, ते घर के देखभाल कर, मैं जात हूँ रायपुर। ठीक हे जी। अच्छे बुरे दिन साथी साथ रहेंगे, कभी हंसाते कभी रुलाते रहेंगे। अच्छे बुरे दिन साथी साथ रहेंगे, कभी हंसाते कभी रुलाते रहेंगे। बस यही बात याद रखना, बस यही बात याद रखना, अपनी भी जिंदगी में खुशियों का पल आएगा। सुनेंगे तो मिल जाएगा, सुनेंगे तो मिल जाएगा, सुनेंगे तो मिल जाएगा, सुनेंगे तो मिल जाएगा। ले देख ना, हमर छोटू भाई हा, ले अगवा दीदी मैं आवत हों कि, आती जाने का दवा हानी, कोन जानी कहाँ गे ते। अगा छोटू भैया, कहाँ हस गा? अगा भैया, जल्दी आ ना गा। काय वो? एक कनी देखथों तान मार बोरर बोरर चिल्लात रथस। कइसे, कहाँ रथस, कहाँ जात हस, समझ नइ आय। का हो गे तेमे? कतिक जान गोली दे ल खवाबी। हैं? तेला तिही ह जानथस का? त मैं हा तोला पूछों दीदी। काला? डॉक्टर हा 15 दिन के गोली दवाई दे हे। हाँ। त ओकरेच खाए बर दे हे का? त कइसे? त खेवन खेवन देख सती ले, सबो गोली ला एके संघरा नी खवा देतेव ओला। हाँ। एक आज के ना जियत हे ताहू ल मार डारौं। तो डॉक्टर जिए बर दे हे, तो मारे बर दे हे। वो डॉक्टर भड़क गे मोर बर। का बर गा? वो किसका माईलोगन है रे, जो बोरर बोरर चिल्लाता है करके? का कहेस त भाई? मैं मोर भांटो के माईलोगन हे केहेंव। हाँ, ये तो डॉक्टर करा ओसनी कहि देस गा। अउ का कहितेंव यहाँ? दीदी ए कहिके नी कहिते? तो डॉक्टर माईलोगन हे कहत हे त मैं दीदी ए कहितेंव। डॉक्टर से बात करत रहेंव। का कहिस? 80,000 एकर भर्ती करउनी लागही। ये दे 80,000? हव। ले का होइस भाई? हाँ। 80,000 दे देबो गा, कम से कम तोर भांटो बने हो जाए। अउ 75 बोतल ग्लूकोज के बाटल चघही एला। त तोर भांटो नंगते भोगा जाही त गा। बढ़िया बउग के देह बनही भांटो हा। अउ दीदी। हाँ। अउ एकर शरीर में त खून नहीं हे। कइसे गा? ले देख, मात्र 3-4 ग्राम खून हे एकर शरीर में। त कइसे सब खून उड़ गिस होही त गा? मोला तइसे लगथे दीदी। कइसे? ये भांटो के शरीर में सोखता होही काय? सोखता रही। त कइसे ओकर खून नीचे डाउन गे त वो? ओ तबीयत खराब हे ना भाई। हाँ। ते पाए के होही गा। त डॉक्टर कहत रहिस हे। का कहत रहिस? एकर परिवार ही नहीं तोर भांटो के कहिके वो। हाँ। त मैं केहेंव फिलहाल दीदी भर एके झन हाबे अउ दू झन लइका ते मन बाहर रहिथे केहेंव। त चल तो एक कन डॉक्टर बुलात हे चला। त डॉक्टर मोला का बुलात हे त गा? वो तोर शरीर ले खून निकालही वो हा। भाई। आज तक त मैं कोई ला खून नी दे हों गा। हैं? मोला बड़ा लागथे भाई, मैं नहीं दे सकों खून। त ले त अब कइसे करबो बता? ते हा बने हट्टा कट्टा सांगर मोंगर हवस। हैं? तोर ऊपर तो बनेच खून होही भाई। हाँ, हाँ। त जा ना भाई। कइसे करौं? एक रतिया दे दे तोर भांटो ला खून। मैं? हाँ। एला? हाँ। वो कुकुर ला दे दूहूँ, लेकिन एला नी देंव, मैं बता देथंव। भाई, त तोर भांटो बर एको मया नहीं का गा? तो मरत ले ठठाए तेकर बर मया करहूँ मैं। मोर खून ला अइसे सूजी म गोभ के नाली म अइसने पानी बउग के बहा दूहूँ। लेकिन मोर शरीर से ओला एक कन नी छुवन देंव, मैं बता देथंव। त ले तो भला। हैं? अब तें ह खून नी देंव कहिके कथस। त अब कइसे कर बनही त गा? वो डॉक्टर ला पैसा देवा गे हे, वो डॉक्टर खून के इंतजाम करही ओ हा। हो जाही किस ना? हाँ, त एकर देख रेख ला डॉक्टर करही, अउ हमर देख रेख ला। अउ का हमर देख रेख गा? कपड़ा ल पहिने दउड़त आंव, कहीं नी खांव, मरइया त मरत हे। कइसे करथन में दोनों कोई भाई बहिनी मर जान। चल, एकक कौंरा ढाबा ल खा के आबो, चला। खा के आबो कहिके कहत हस। हाँ। दे पैसा। त ओन मोर नाम ले देबे न वो। कइसे कहूँ? छोटू लाल ठन ठन पाल कहि देबे, ले जा। चल। जिंदगी की राहों में जब भी तुम खोए हो, जिंदगी की राहों में जब भी तुम खोए हो, भीड़ है कयामत की, भीड़ है कयामत की, भीड़ है कयामत की, और हम अकेले, और हम अकेले हैं, और हम अकेले, और हम अकेले हैं, और हम अकेले हैं। बाप रे, बाबूजी, बाबूजी, तोर अतिक पानी स्थिति कइसे होइस बाबूजी? डॉक्टर से सलाह लेंव, तो डॉक्टर तोला हार्ट अटैक के बीमारी हे कथे, जेकर इलाज के खातिर तीन बाटल खून के जरूरत पड़ही किस बाबूजी। मैं अपन शरीर से तीन बाटल खून दे दे हौं, काबर महूँ ला गर्व रही बाबूजी कि दुनिया में मोर बाबूजी जिंदा हे कहिके। लेकिन धिक्कार हे तोर बेटा ला बाबूजी, जे आज तोर चरण छू के वादा करे रेहेंव, वादा ला नहीं निभा सकेंव बाबूजी। लेकिन बाबूजी, जतिक बेर के आथौं, ततिक बेर के तोला अकेला देखथौं। न यहाँ दाई के पता हे, ना तो मामा जी के पता हे। आखिर एमन गे होही ते गे होही कहाँ? वैसे भी कोई बात नहीं बाबूजी, मोला तो नजदीक में आना मना हे। कोई जगह ले दाई आही, कोई जगह ले मामा जी आही, मोला नजदीक में देखही ते चीज ला बर्दाश्त नहीं कर सके। बाबूजी, मोर आँखी में देख डरेंव, मोर मन माढ़ गे बाबूजी। मैं जात हौं बाबूजी, मैं जात हौं। ए छोटू भाई, ए छोटू भाई, जल्दी आ, ओ जात हे, जल्दी आ तो गा। रुक ना वो, मछरी कांटा दांत में लटक गे हे वो। तोला कांटा उसरे भाई, ओ जात हे जल्दी आ तो गा। त मैं तोला खाए बर भेजे रेहेंव, कोनो देखे बर भेजे रेहेंव तोला। ओहो, देख तो कथौं त। ते आज भाई ल भाई नहीं समझत हस दीदी। का होगे? भांटो के जिंदगी म नहीं हे ठिकाना कहिके, ते अभी ले दूसरा देखे के चालू कर डरे तें ह। तोला कहीं लागथे चंडाल। का लागही वो? कहीं दूसरा ला देखौं। हाँ? ओ जात हे ते हेमंत असन नी लागे। तो टरंग टरंग रेंगत जात हे वो। त ओही ला तो कहत हौं काका। अरे चल तो हॉस्पिटल डाहन ले, आज कहीं कुछु ल दे दिस का दीदी। चल भाई, चल। ले चल, चला, चला, चला। कइसे करथस गा? ये दे धोती ल झर्रात रेहेंव। तोला घेरी बेरी धोती झर्रई उसरत रह। दीदी। का? एकर बीमारी अउ बढ़ते जात हे एकर। का होगे गा? ये मोल बहुत जोर से झटका मारत हे हा। त कस गा? हैं? झटका मारत हे कहिके कथस। हैं? त डॉक्टर ह अतिक अतिक पैसा देत हन। हाँ। त एकर बने इलाज नी करतिस? वो मोल डॉक्टर किहिस 6 नंबर रूम में लेगे बर। काबर गा? यहाँ दूसरा मरीज आही। हाँ। अउ वो मरीज के पेट के ऑपरेशन करही। अगर एल जल्दी 6 नंबर रूम में नहीं लेगबो, ते डॉक्टर उत्ता धुर्रा एकरे पेट ला आंय बांय चीर दिही। हो गा? एकरे पेट के ऑपरेशन कर दिही। हाँ भाई। ये तो एक ठोक बीमारी कटे नहीं हे, फिर दूसरा बीमारी झपा दिही हमन ला। हाँ गा। चल, एला जल्दी 6 नंबर रूम में लेग। ले चल गा। चल, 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 चल। शाबाश मेरे हिंदुस्तान के जाँबाज सिपाहियों, शाबाश। अब हमारा यह देश पूर्ण रूप से आजाद हो गया है। अब हम इस तिरंगे झंडे को इस सरहद के बीच यहीं पे गाड़ देते हैं, ताकि याद रहे उन पाकिस्तानियों को कि हिंदुस्तान का झंडा कितना ऊंचा है।